Cemût ti clamistu? Mandi, jo i soi Enza Purino. Mi clami Clara. Dulà insegnistu? Insegni ta la scuela da la infanzia di Sunviele, Istitût Comprensîf di Feagne. Insegni ta scuelis primariis di Cjasteons. Di 1 a 10, trop ti plasie fâ la mestre di furlan? 10. 11. Ce dopristu par insegnâ il furlan? Jo i usi la metodologie CLIL, dulà che jo i dopri la lenghe par podê insegnâ cualsiasi contignût, cuindi chê là e je la robe primarie, dopodiché si dopre a las voltis il computer, la LIM, però soredut ce che jo i fâs cui fruts al è chel di fâur fâ, di fâur manipolâ, di imparâ tramite il fâ. Dut ce che o rivi, da mê vôs, da mê gestualitât, dal me entusiasmo, che al è ancje un imprest, a dut ce che e pues ofrîmi la multimedialitât, cuindi il computer, internet, o dropi ancje la radio, cuant che a 'nd ai ocasion, i videos, dut ce che al pues coventâmi. Cuâl isal chel strument che ti à fat dî biâts lôr che lu àn inventât? Il coretôr ortografic, parcè che ti jude tantissim. Ovviamentri tu âs di savê e cognossi la grafie e la gramatiche furlane, però chel li ti jude in efiets a viodi dulà che tu âs fat il fal. Siguramentri il strument dal CLAAP Lenghis Ladint al è un imprest che al permet di lavorâ cul computer, cul ordinadôr, cui fruts, e al sarès biel che ducj i mestris di furlan in curt a podedin doprâ chest strument a scuele, ta lôr classis. Di 1 a 10, trop ti fasino stâ ben i tiei arlêfs? 10. 11. Cuale ise la robe plui brute che ti àn dite sul insegnament dal furlan? Une persone e à vût il coragjo di dî che al è miôr no insegnâ la lenghe furlane e che cuindi i gjenitôrs al è miôr che a metin l'opzion no anziché sì. Oh, ce coventie! Cualsiasi sei robe che tu tu insegnis a un frut, a 'nd à un so parcè. Par fâ cressi dai fruts che a diventaran dai oms e che no disaran mai: ma ce coventie insegnâ furlan. Cuale ise stade invezit la tô sodisfazion plui grande? Mi à fat verementri tant plasê cuant che doi gjenitôrs, un gjenitôr mi à dit, un papà mi à dit: mestre Enza, soi content, soi contenton parcè che i miei fîs a àn imparât a tabaiâ furlan cun te. E la mari di une altre frutute che mi à dit: cjale, jo no sai, ma a tabai talmentri ben il furlan e a passi da un codice a chel altri, dal furlan al talian e al inglês cuntune facilitât estreme, cioè jo chest i ai ragiunt dut. E je stade di une mari di marilenghe arabe, in prime ta un progjet multiculturâl a vevin fat lavorâ i fruts, oltri che in talian, inglês e furlan, ancje in arabo. E cuant che l'an dopo jo o ai tacât a fâ furlan, parcè che o vevi fat il cors, e jê e je rivade e mi à dit: io voglio mio figlio imparare tua lingua, perché tu sei stata brava con mia lingua. Parcè insegnistu il furlan? Plui che dîsi parcè insegnitu furlan, jo o domandarès ce sucedaressie se tu no tu insegnaressis furlan, se jo no insegni in furlan, che i fruts a cressin, diventaran oms, diventaran paris, nonos, e un doman un lôr nevôt i domandarà: ma tu sâtu ce che al jere furlan? E lui al domandarà, al rispundarà: sì, boh, e jere une lenghe che si tabaiave ca tant timp fa. E tu le sâtu? E lui disarà di no, parcè che no me le àn insegnade. Ma ta chê rispueste chi a varà dute le tristece di un om che al veve la pussibilitât di vê un tesaur, une part di un tesaur, no impuarte se grant o piçul, e cualchidun al à decidût par lui di no passâjal. Alore, insegni furlan parcè che soi nassude e cressude tal Friûl, soi di marilenghe furlane. I ai fat tantissims cors di lenghe furlane, di grafie, di leterature, di storie, e mi soi apassionade. E plui tu imparis, e plui tu fasis, e miôr tu rivis adore a trasmeti la passion di insegnâ ancje la lenghe furlane. Di conseguence la formazion, l'imparâ e lâ a cirî robis che no tu cognossevis a son verementri il motôr di dut.